เอา บัดนี้สิเว้าให้ฟังชาตินี้ บัดนี้เอาจิตแรกของ หรือจิตสุดท้ายของชาตินี้ สิเป็นจิตแรกของการเกิดของชาติหน้าต่อไป ก่อนที่สิตายนี่เจ้าคิดถึงหยัง นั่นแหละจิตสุดท้าย หมายถึงความคิด เฮาสิคิดว่าเฮาคิดถึงบุคคลที่ เกลียด คนที่บ่พอใจ คนเคยผิดเถียงกัน ขณะนั้นตายพอดี นั่นแหละ มันก็ไปตกนรกเลยเด้นั่น ไปลงนรกจังซั่นแล้ว จะคิดถึงบุคคลที่รักจังซี่ อาจจะเป็นเดรัจฉานก็ได้ คิดถึงสิ่งที่หวงเอาไว้ เปรตก็ได้ คิดถึง ทานที่ตัวเองเคยทาน โอ้ กูได้เป็นเจ้าภาพบวช กูได้ถวายอันนั้นอันนี้อยู่ว่าอยู่ ใจขาดสั่งไปสวรรค์ นั่นแหละ ถ้าสิเว้าเอาจิตแรกในปัจจุบันนี่ไป เว้าให้เข้าใจง่ายเด้ บ่เจ้า ง่ายๆ แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันหาเจออยู่ แต่ว่ามันบ่ทัน มันบ่ไปสุด ไหล ไปเรื่อย หาเห็นอยู่ ชาตินี้ตกนรก ชาตินี้เป็นเปรต ชาตินี้เป็นหมา ชาตินี้เป็นงัวเป็นควาย ไหลๆ โอ้ย มันหาหม่องต้นบ่ได้ เลยต้องกลับคืนมาในปัจจุบัน จักว่าล่ะ ต้องกลับคืนมา เฮาบ่เว้าเรื่องผู้อื่นเด้ เฮาบ่แม่นเขา แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่ฮู้จักผู้ใดเด้ นอกจากตัวเอง นั่นแหละ บ่ได้คือหลายๆ คนที่ว่า "กูรู้หมด" นั่นแหละซั่น ก็มึงรู้เบิดนั่นแหละ มึงจึงไปเกิดเป็นเบิดกับสิ่งที่มึงรู้เนาะ ฟังดีๆ เด้อ ก็เพราะมึงรู้เบิดทุกอย่างแล้ว มึงเลยไปเกิดเป็นเบิดทุกอย่างที่มึงรู้ จังซั่นแหละ บ่ต้องรู้หยังดีกว่าเนาะ ตัดสินนั่นแหละ นี่แหละจังว่าจิตสุดท้ายก่อนสิตายนี่ มันสำคัญที่สุด แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการสั่งสมมาเรื่อยๆ เด้ คนบ่เคยเข้าวัด คนบ่ฮู้จักธรรมะ บ่ฮู้จักหยังดอก เข้าวัดก็ซ่าง บ่ฮู้จักธรรมะก็มี จักว่าล่ะ บ่ฮู้จักธรรมะ บ่จักความจริง บ่จักอริยสัจสี่ บ่จักทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค บ่จักปฏิจจสมุปบาท บ่จักทานแล้วเป็นบุญแบบใด มีแต่ทานแล้วขอแล้วแลก แม่นบ่ จังซั่นแหละ ต้องฮู้จักธรรมะ ต้องฮู้จักความจริงของชีวิต ต้องฮู้จัก เหตุและปัจจัยทั้งหลายแห่งการเกิด ต้องฮู้จักแนวหมู่นี้เด้ มันจังเข้าใจคำว่าธรรมะเป็นแบบใด ธรรมะนี่บ่ได้แบ่งแยก สรรพสัตว์ทั้งหลายเสมอกันเบิด บ่ได้แบ่งแยกชนชาติศาสนา บ่มีศาสนา รู้จักบ่ล่ะ แต่ว่าที่เว้าเรื่องศาสนา ศาสนานี่เพื่อให้ฮู้วิถีแนวทางในการ ปฏิบัติตนของแต่ละ จักบ่ล่ะ ของแต่ละความยึดความถือก็ว่าไป เฮาเลยเอิ้นว่าถือเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เขาถือเอาพระเจ้า เข้าใจบ่ล่ะบัดนี้ เฮานี่บ่ได้สนใจพระเจ้า เฮาเป็นเอาเอง เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ คิดเอาเองเด้อบัดนี้ จิตสุดท้ายก่อนสิตายนี่ ไปคิดถึงบุคคลที่เกลียด อารมณ์เกิด บ่พอใจกับเขา จิตมีที่ตั้ง หมายถึงคิดถึงบุคคลที่เกลียด นึกปรุงแต่ง อารมณ์ก่อเกิด สิ้นใจปุ๊บ จักบ่ล่ะ มันเกิดเลยเด้ มันไป จุติแปลว่าเคลื่อนที่ออกหรือตาย ปฏิสนธิอยู่ในภพนั้นๆ ภพนั้นเป็นดั่งพื้นนา หรืออารมณ์นั่นแหละ ภพก็ดี จักว่าอารมณ์โกรธ เพราะอาศัยบุคคลเกลียดที่คิดถึงนี่ปุ๊บ พุ่น เกิดในนรกเลย อุบัติขึ้นทันที จักว่าล่ะ เพิ่นเอิ้นโอปปาติกะ คืออุบัติขึ้นทันที ใหญ่เลย บ่ได้เลี้ยงอันนั้น เปรตก็ใหญ่เลย บ่ได้เลี้ยง สัตว์นรกก็บ่ได้เลี้ยง ใหญ่เลย ส่ำเก่า ส่ำเจ้าของเป็นตอนนั้น หนุ่มอยู่หั่นแหละ ทางเทวดามันเอิ้นโอปปาติกะ คืออุบัติขึ้นเลย จักบ่ล่ะ จังซั่น นี่คือกำเนิด จิตสุดท้ายเจ้าสิตายนี่ เจ้าสั่งสมความเคยชินจนเกิดเป็นอารมณ์แบบใด เจ้าก็ไปตามนั่นแหละ ตามอารมณ์ความรู้สึก คิดถึงคนที่เกลียด อารมณ์เกิด บ่แม่นมาเป็นผีนั่งเฝ้าร้านเด้ บ่แม่นมาถ้าเพิ่นกินข้าวเคาะลุงปุงๆ เด้ พระมาแล้วรับศีลเด้อ ตั้งแต่มันเป็นคนมันยังบ่ฮู้จัก ตั้งแต่วัดก็บ่ฮู้จัก ถ้าเว้าเรื่องพระเรื่องเจ้าก็ว่า มีแต่พวกขี้คร้านไปหาบวช มันว่าล่ะ หวังซั่นเด้ คนจังซั่นบ่สิไปสวรรค์ได้ นี่ต้องไปมหาอเวจีเท่านั้นแหละ มันว่าล่ะ นั่นแหละ บัดนี้จิตสุดท้ายของคนสิไปพรหมโลกเป็นจังใด นึกถึงฌานที่ตัวเองได้ในองค์ใดองค์หนึ่ง ปฐมฌานก็ได้ ทุติยฌานก็ได้ ตติยะ จตุตถะก็ได้ หรืออรูปฌานก็ได้ นึกถึง ลืมร่างกายไปเลย อากาศไม่มีที่สิ้นสุด ก็ไปสู่พรหมโลกอันเป็นอรูปภพ มันมีอยู่ 4 ชั้น อรูปภพ พรหมโลกมีอยู่ 20 แล้ว แต่ว่ารวมแล้ว จักบ่ล่ะ ยากที่สิไปเกิดในสุทธาวาส 5 ชั้นนั้น จักบ่ล่ะ ยากแล้ว อวิหา อตัปปา สุทัสสา สุทัสสี อกนิฏฐกา พรหมโลก 5 ชั้น ยาก เพราะมีแต่อนาคามี แปลว่าผู้บ่กลับมาในโลกนี้อีกแล้ว ผู้หมดกาม บ่มีความปรารถนาในรูป รส กลิ่น เสียง เหลืออยู่อย่างเดียวว่า กูไปนิพพาน กูไปนิพพาน กูบ่เอาอีหยังอีกแล้ว อยากว่าล่ะ มันวางนิพพานบ่เป็น มันวางตัณหาของนิพพานบ่เป็นซื่อๆ แต่วางออกเลยบ่ต้องไป มันก็ไปของตัวเนาะ เท่านั้นแหละ เอา ฝึกเอา